Terebe pavia mo pesi. Terebe pavia mo pe lo pli po pre ha. Ibu itre chomria, chomria te mute ia, chomria te sori sobule bada pe lo pli po pre ku. Pe singi bebe, pe singi tu bebe. No chomria te mute ia na, ale bata pota pe choda pe lo pli po pre ku. Pe tu se ibu itre chomria ha. Batani chabe te rite kia te chuga. Pe chedenya te sekrumila. No, chedenya hisu chomria te mute ia rikia. De do te do para. De kipa esi hiu te hira. No, dede nya patu ke ha. Satu resi hisu de nya nama pe dede nya patu. Ahiu te hira Yesu nama riatu hina ke ha. Yesu riatu. Reda de nya Yesu rikia na dede nya patu ahiu na ke no. O vase hina ma sedia te su esi una matu. Va mia ke no pu ya mo pesi chomria na ria bati. Chomria mo ni pre luke ya bati ke. Bia che Yesu na ria to. Pre de nya bia che Yesu Kri a rikia na te hi na. No, pe de de nya patu. Ba nya esi he te de na pavia mo pesi. Pe te ni me mia ha. Bia che Yesu Kri me bui me te ra esi na la tu gia to. Vasahi ma mai te na ma pavia ma pe. Peki mia hina te lo pli ma. Bia che chomria, bia lia te lia lo. Bia che Yesu, bia lia te lia lo. Te lo pli e, he kuana ma e bia lia te lia lo. Kolose ma du 1 ma pu 16, 16 te na he na. Pe mia thecha, mia thecha to lo pli na ma. Bia che Yesu Kri na, bia lia te lia lo te lo pli he na. Mana ke ya te klo he a he na bia che Yesu Kri na ria to. Yesu na ria to. A he na te he ra bia che Yesu Kri na. E si he va na ria to ku kira. Na, va de si ke le se to. A he na to. Ke ya da he bia che Yesu na ria to te he ra bia che Yesu na. A de se ke le se. Ke ya da a zi ke bia che Yesu to. A cho bu cho be ke bia che Yesu to. Cho bu cho be ke bia che chomria du to ra. Bia che chomria du, te bui te te ra na e si ni be. Kunya pe u, pe u thana bebe, pe sekle se bebe, pe u hi khuana bebe. Lo pli pe i se i se u somo so bu lo pli no. No somo so bu si be se i se u be te phu te le lo pli. Mo pe a bia che ma mo pe hina ma. Ma bia che chomria du re. A bia lia te lia te lo pli na ma. Ake chi sapu ake me bui me te ra pe lo pli po pre pre. Ra pavia ma pe si ke ya te hira singi to para hina te ra. Bia che Yesu ria to, chomria ria to. Te kle ma hita pa da, a hita pa ba te hira. Pre bia lia te lia bia che chomria u na to a hina ma u pa da hi hi. E si heu te te bebe chomria bui e te re na. A lia be si pre, e si ni be pre. Na, pe u chop sai ba he khuana, pe ni be no chomria te bui te tra te che to, chomria te sori sobu te bui te tra va ni be no te che to. Na, pe le he a klia na o to. Lo pli po pre pe ni be lo chomria bui e tra, chomria te me bui me tra, chomria te sori sobu, chomria te mo te ya. Pe zi chomria bebe, pe zi to be, pe ni be lo lo pli po pre. Ye na ma va se he ba te na ma pavia ma pe ye te te ke ya. Pe ne klo le u chu pre ngi na. Te pre ma pe u da ma ho ku te da. Pe u da ma ho ku te te ta na, pe te bia da du he ku da pe le o, au na te pre to. Pe o da ma ho ku te te da, pe te bia da du ke le se da pe le se nge, au na te pre to. Pe o da ma ho ku te da, pe te bia da du te da pe le o nge, au na te pre to. Pe o da ma ho ku te ja to ke, pre da a me bu me te ra pe. No, pre da te ri te ri au pe pe le o chu pre nge. Mama chomria. Pe te ta ma na ra pe he chomria na ria to. Pe te ta da he ku a pa pe he pe cho bu cho be ka chomria to. Pe zi chu i klu to te de ra chomria te mo te ya na. A lo pe da pe ku to. Li ja se ku he na ma te. Yoha re la ta ba ku na he te ra. Chom ria ma te mo wa na. Chom ria na a mo pe to u cha to pe via ma pe si. Mo ta va me va ria ko to pe che he chom ria ni to. Chom ria na ma te mo a mo pe to u cha to. Ku ke da chom ria te mo te ya na lop li po pre pe ni be lo ye te tu ke ya na. Pe ni be lo lop li po pre. Nek lo le u cho pre, nek lo le du cha tu cha nge lop li po pre pe ni be lo. Pe se nge chom ria bu te ra be be, pe se nge to be be, pe zi e chom ria me bu me te ra pe na, pe zi e chu i be be, pe zi e chu i to be be. Pe ni be lo chom ria te bu te te ra lop li po pre. Ma na pe via ma pe si. Chom ria na a me bu me te ra te du pe nek lo nge ma to. Nek lo nge na pe zi be, pe zi to be, pe chu i be, chu i to be. Chom ria bia lia te lia kle se na pe chu i be, pe chu i to be, pe zi be, zi to be. A de se pe pre. A de se pe pre. O, te pre da, va bia lia kle se, a zi to ku ke ra va de kle se to. Chom ria he na te pre to. O, va bia lia he ku mo ku ra, a zi to. Va da u e da he ku to. Chom ria he na te pre to. A te pre da, a se te se ha va. A zi chu i ke va to, a cho bu cho be ke va to. No. A he va na va ria to, a he na ku ke ra va da u e che to. Va bia lia ga ta, va bia lia ta da e nge to. Va bia lia du ke ya da a zi chu i va na to kla he nge pre. Chom ria na a he na to. Ria be be, ria to be be, he na li ja se ku he na. Chom ria no tia me de. Te mo te be. Chom ria no chu to lo ke de ke ya da ria te he, ria to te he lop li po pre lo he na. Chom ria mia du mia pe ti to, chom ria me bu me te ra pe te tu ke ya le ba ne so pe via ma pe si. Ta nge pe he bu te ra na chom ria to. Kle se de pe se, te se ni mo he mo li pe he bu te ra na chom ria to te de ra chom ria me la tu ke kle se to. A de te du ke kle se to, a de se. Kle se po to na u no to. Kle se lo ke a. O, chom ria bia lia kle se na lo ke a da va nge na u no te ke to. A de le le ba ba cho pe cho. Pe ke che pri kle se he na ma si te ne mia na. Pe zi po sa le e. Na chom ria me bu me te ra pe du ba te. A de ni pa pe si le u ka le. Pe bia na pe ne va, ma na lo na pe che pie pe te, chom ria bia lia to lo u tu cha, tu cha cha to. Chom ria bia lia so mo to, pe che pie so pe te cha to. Va se ma me te na ma, pe via ma pe, chom ria me bu me te ra pe. A du tu na sa, ra pe te ne mia mia chom ria te pre me bu me te ra pe ba, ra pe to he bu te ra lu to e. Pe to tu se lu to e. Li ja se ku na tu se te la ya chom ria. He bu te ra te la ya chom ria. U he na hallelujah, praise the Lord, se na ma. Ma tu se he bu te ra chom ria. E na ma, a ko tu se. Pe me bu me te ra ka pre lu ke ya te pre pre pe me bu me te ra chak lu te ki ra. Pe se na tu se he bu te ra pe ne he. Chom ria na me bu me te ra pe na du na so ku ke ra. Pe to ko he bu te ra tu se nya lu a. Ra chom ria na a me bu me te ra te du pe ye te tu ke ya nge he ra ma to pe via ma pe si. Chom ria na a me bu me te ra so pe te chu pre te le kre nge cho. Ye te tu ke ya nge a me bu me te ra pe, pe le e le o le ku le sia, le o chu pre nge, le se te le se ni ke le se le o te, le e se e lo pli a me bu me te ra pe, le o ka le lo pli a me bu me te ra pe. Ta do a me bu me te ra pe du la pu ma me te ni ma. Dem nya te ja to de ki. De pe jazu nge. A me bu me te ra pe nek lo na. Hu tu te be pe nek lo ne ke pa be te chi ke na he ku a na pre. Se he na ma pe be sa ke pa pre. Ma na chom ria me bu me te ra pe te da du la pu ta chi ma ma me te. De pe jazu to pre. De pe su pe se ke te be ke de mo ku a nge na me bu me te ra pe. A ta ka na lo du nya cho. No, a me bu me te ra pe te he ra. Sia pu pe se chu pre na ke chu te de nga ra to nge na. Pe via ma pe. Pe pe Bia Che Chom ria du na. A plu lia a pu ku Bia Che Yeshu. A hia lia ka se tia se de pe nge de to lia tu lo. Bia Che Yeshu Kri hia lia ka se se de to lia tu lo. Se nye te nye to pre ka ke sa. Lo lo pli na ma. A ke hia me bu me te ra de pe su pe se ke te be ke de mo ku a nge. A me te Bia Che Yeshu Kri che be hia lia de he ku te he na ma. Pe yo te su na. Te su a te chu na ra a me te pa pe na chom ria. Te su na. Na, a me te pa pe na chom ria. Pe be u te pa na chom ria te chu pre te le kre de nga ra ku na. Chom ria si no me na to. Chom ria si no u te pa pe na ne to. A mo ne de pe. A si no u te ke pe na ne. Ba te de mo ku. Ba he ku na a si u te ke na pe. De mo ku pa a si no ka te ke pe de. A che ke ku. A ka vi ke sa pu ku Bia Che Yeshu te te pre. Helia ka sa se de pe ngi. Ra te bui te tara a te che na Chomaria me bui me tara pe. Va se na ma ye te thike ya ngi. No, Chomaria me bui me tara pe. Pe kui cho be no to, Chomaria de va kele se, pe kui cho be no to kia to na Chomaria de pe kele se li se. Chomaria de va the, pe kui no Chomaria the to, Chomaria de pe tha. Pe kui no Chomaria te mo se le to, Chomaria de pe te mo se le. Pe kui no Chomaria so mo so bu to, Chomaria de di pe ana te kle. Me bui me tara pe te thike ya. Pe ni be lo lo pli po pre. Ki ku ki chi pe kui no to, Chomaria de pe. Se ke na se ke Chomaria de pe. Mana po via mo pe si. Shie no pa ta thike ya te bui te tara na se pu pe ke ni be nge lu me te. A lu te zu, de pu nu na po via mo pe va hi ha. No, va hi de pu nu na. Bia che Chomaria me bui me tara pe na. Tu ye te thike ya ma to. Na thike ya me te pre lu ke ya na pe u cho pre tu te thike ya ma to. Pe ni klo na ma tu te thike ya ma ma. Mana pe ya ju thu pre na pe de su de se pe hi na pe wi ni ya na. A thakya na ye te thike ya ma to. A thakya ba ni klo se ke na ma to. A be u pe hia pli ba te chu pre te le kre ku kira pe lu be Chomaria. Te bui te tara te chu pre te le kre ngi. Ra te chu pre te le kre ngi Chomaria te bui te tara a u to hira. A me bui me tara tha pe a. De pe te ki pe zi i chu i tu ra pe ni to. Te chu pre te le kre te bui te tara se pu pe ke ni be a ngi na ra. A lu ke ki me te hira. A lu pe to be zi i chu i lu. Te mo se le tha si di si a na ra a lu na pe zi i Chomaria to. Pe zi i Chomaria to ma Chomaria me bui me tara pe. Mana shie no pa ta thike ya ngi pe che zi i chu i ke lu to ma a ni to ni. No, pe zi i chu i ke lu to hina ma, a ni to, pe ni be to. Hina ma, Chomaria la ngu he no, ku kira po via mo pe si. Pe to be zi i chu i ke bia che Chomaria du a te me bui me tara pe. No, pe zi i chu i to hina ma, a no pa ta thike ya te chu pre te le kre, pe be che te de, te pi te kia khale, te chi te chi khale, nga ra na ba. No, ra, ani, va se he cha po via mo pe si te ki ma ma me te hina ma. No, po via mo pe si. Ke ya ta kla he, no, a zi chu i Chomaria to. Mana ro, a cho bu cho be Chomaria to. Te de ro, ye te thike ya na Chomaria me bui me tara si pre. A si ni be Chomaria te bui te tara pre. Pe u cho pre ba he kwa na ke ya da ni be ko Chomaria te bui te tara to no te pre to ni be lo lo pli po pre. Mana a ko ke lu ta che me te, a ko ke lu shie no pa ta thike ya ba. Shie no pa ta thike ya te chu pre te le kse, pe ni klo se te pa na a ko ke lu ba na ba. A ko ke lu hu te hira po via mo pe si. Ke ya da zi na zi to na, be che ko ke lu khale ba. Chomaria mo ni da nya so pe lo pli po pre so po via mo pe si. A si ye me si ple ka lo pe lo pli po pre ta da ka vi ke ya a pu ku bia che shu o tu te pre na. Mana pe ke che zi Yesu to hina ma. Te chu pre te le kre te bui te tara na pe ni be ke to. Ra zi ke Yesu na. Pe he ngo te mu na pe he ke de ma to. Pe chu ni lu de ba ta plo te cho bu cho be plo mu to mu mu ku hu na ma to ni. Sia pu pe ke si ple na te chi re te chu pre te le kse ngi na pre. Kunya na po via mo pe zi Chomaria he ra pe zi de du ra cha to to ha se he na. Pe zi de du cha to. Te zi te nya he na Chomaria de he he na. Ra hia ba te he ra hia da la ngu. Hia da pe ni ha la ngu he na ra. Sia pu pe zi Chomaria pe mi cha te ka to. O tu ta ka na pe a lu mai ti hira. De te sha de ke na ni da Chomaria la ngu na pre. Ni da e e Chomaria la ngu so pe ni be Chomaria te bui te a Chomaria je pe te zi te nya shu shu so. Pe ni be te zi te nya shu shu pe ni be te shi ple shu shu cho. Na ra po via mo pe va se hi na ma se pu pe ke ni be Chomaria te bui te tare. A no pa ta thike ya te chu pre te le kse ngi na. Ni da e e Chomaria la ngu na. Ne ni da hina ma, ni da shu shu Chomaria de ne te zi te nya, ne te zi te nya na du cha shu shu. Te zi te nya na du cha shu shu. Chomaria de pe te zi te nya hi ra pe ni da Chomaria la ngu to o du pe ra a de pe hu na ma to to a de pe na klia klo. Chomaria ki sori po via mo pe si lo pli po pre. Ni da e du Chomaria la ngu na. No. Pha li cha se, ni da Chomaria la ngu, hi be na Chomaria tru me e na, ne te zi te nya na. No, te zi te nya da u da Chomaria u hia na. No, ne ni be e pa. Chomaria ki sori, po via mo pe si lo pli po pre ha. Ma se so de nya be ka na te ri te kia te ki pu no pre. Te bui te tri.